Буряад хэлэнэймнай ээлжээтэ хэшээл агаарай долгиндо. Мүнөөдэрэй темэ — гуйлтатай хандалга. Тема нашего урока — обращение с просьбой. Новую тему мы будем изучать с нашим учеником, телеоператором Леонидом Сосновским. Сайн байна. Сайн байна, телевизор харагшад. Леонид, хэшээлээ эхилэе. Гуйлта — просьба. Гуйлта. Гуйлта — просьба. Гуйлта. Гуйлтатай. Гуйлтатай. С просьбой. Гуйлтатай. Гуйлтатай. С просьбой. Туһа. Туһа. Помощь. Туһа. Туһа. Помощь. Туһалха. Туһалха. Помогать. Туһалха. Туһалха. Помогать. Орохо. Орохо. Заходить. Орохо. Орохо. Заходить. Гараха. Гараха. Выходить. Гараха. Гараха. Выходить. Хүрэхэ. Хүрэхэ. В этом значении это обозначает дойти до дома. Хүрэхэ. Хүрэхэ. Дойти до дома. Хүргэхэ. Хүргэхэ. Провожать. Хүргэхэ. Хүргэхэ. Провожать. Есть ещё один синоним. Үдэшэхэ. Үдэшэхэ. Провожать. Үдэшэхэ. Үдэшэхэ. Провожать. Хүлеэхэ. Хүлеэхэ. Ждать. Хүлеэхэ. Хүлеэхэ. Ждать. Хүлеэгыт. Хүлеэгыт. Подождите. Хүлеэгыт. Хүлеэгыт. Подождите. Итак, мы изучили новые слова. Теперь будем составлять с помощью них нужные нам предложения, обращения с просьбой. Орохыемни зүбшөөгыт. Орохыемни зүбшөөгыт. Разрешите войти? Орохыемни зүбшөөгыт. Орохыемни зүбшөөгыт. Разрешите войти? Ороходотнай болохо. Ороходотнай болохо. Пожалуйста, заходите. Ороходотнай болохо. Ороходотнай болохо. Пожалуйста, заходите. Би танда гуйлтатай байнаб. Би танда гуйлтатай байнаб. Би танда гуйлтатай байнаб. Би танда гуйлтатайб байнаб. Би танда гуйлтатай байнаб. Би танда гуйлтатайб байнаб. У меня к вам просьба. Би танда гуйлтатай байнаб. Би танда гуйлтатай байнаб. Намда туһалыт. Намда туһалыт. Помогите, пожалуйста, мне. Намда туһалыт. Намда туһалыт. Помогите, пожалуйста, мне. Туһалхыетнай гуйнаб. Туһалхыетнай гуйнаб. Прошу помощи. Туһалхыетнай гуйнаб. Туһалхыетнай гуйнаб. Прошу помощи. Намайе хүргэхыетнай гуйнаб. Намайе хүргэхыетнай гуйнаб. Намайе хүргэхыетнай гуйнаб. Намайе хүргэхыетнай гуйнаб. Прошу вас проводить меня. Намайе хүргэхыетнай гуйнаб. Намайе хүргэхыетнай гуйнаб. Прошу вас проводить меня. Нэгэ бага хүлеэгыт. Нэгэ бага хүлеэгыт. Подождите немного. Хүндэтэ харагшаднай, буряад хэлэнэймнай ээлжээтэ хэшээл иигээд лэ түгэсэбэ. Манай хэшээлнүүд агаарай долгиндо гарахаһаа гадна ВКонтакте гэжэ олониитын хэрэглэмжын сайт дээрэ, bgtrk.ru, zhigmitov.com гээд минии блог дээрэ толилогдоно. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай. Баяртай, нүхэд.